Kitabu cha Nyakati cha Hiri, muyango ni wa 15. Asa anareha mabadiliko. Roho wa Mulungu akimudzirira Azaria mwana wa Odedi, achambola kumuv̱ana Asa na akimwamba, "Nisirikiza h'ewe Asa, na ninwi at'u nyosi a Juda na Benjamini. Bwana a hamwenga nanwi, mukikala hamwenga naye, mukimumala mundamona, ela mukimuricha naye andamuricha." Kwa siku nyinji, Iziraeli yakala bila ye Mulungu wa jeri, bila mulombi wa kufundisha, na bila sheria. Ela marihokala na thabu, makimuuyira Bwana Mulungu wa Iziraeli makimumala, na makimona. Wakathi uwo, kwere k'akuna usalama wa mut'u ambolaye na angiraye, kwani at'u osi mariokala manatoa kahi za yo its'i, were mana musukosuko zhomu. Its'i mwenga yainonga-nonga its'i nyingine, na mudzi mwenga ukiunonga-nonga mudzi mungine. Kwa kukala Mulungu waisirinya na shida za kila muv̱emba, ela ninwi kalani na ujasiri, musibandike mioyo, kwani kazi yenu indakudzanoswa. Asa arihosikira maneno gaga, yani wo unabii wa nabii Azaria mwana wa Odedi, wangira nguvu, akiusa vizuka zhosi virizhokala ni tsukizo, kula kahi za its'i yosi ya Juda na Benjamini, na kula kahi za midzi yosi, ariyokala waihala kahi za yo mirima ya Efuraimu, akikirekebisha cho kija cha kwambozera sadaka cha Bwana, kirichokala mbere za ro baraza ra yo nyumba ya Bwana. Akiakundzumanya at'u osi a Juda na Benjamini, na o at'u a Efuraimu, Manase na Simioni, mariokala manaishi hamwenga nao. Kwani at'u anji sana were madzire kwa Asa, kula Iziraeli marihoona kukala ye Bwana Mulungu wa kwakwe, a hamwenga naye. Makikundzumanyika ko Jerusalemu kahi za mwezi wa hahu, wa mwaka wa 15 wa uthawali wa Asa. Kio, makimwambozera Bwana sadaka ya ng'ombe 700 na ng'ondzi 7,000, kula kwa zho vit'u marizhokala maviteka. Makika kilagane kukala, mandamumala Bwana Mulungu wa babi zao kwa mioyo yao yosi na roho zao zosi, na kukala yeyosi ariye k'andamumala Bwana Mulungu wa Iziraeli, nialagwe. Akale ni muhoho hedu ni muthumia, akale ni muche hedu ni mulume. Makimuapira Bwana kwa sauti bomu, na kupiga k'ululu, na kupiga tarumbeta, na magunda. O at'u osi a Juda makifwahirwa ni ko kuapa, kwani were madzaapa kwa mioyo yao yosi, na kumumala Mulungu kwa kuhendza enye, nao makimona. Na Bwana akiap'a dheri pande zosi. Muthawali Asa akimuhoka cheo cha umalikia ye Maaka, haweye, kwa kukala were watengeza kizuka cha Ashera ambacho chere ni tsukizo. Asa akithema-thema cho kizuka, akikibanda-banda na akikiocha kahi za dete ra Kidironi. Idzaho zo sehemu za dzulu k'azimbozerwe mo Iziraeli, Asa wakala mwaminifu kwa Bwana maishage gosi. Akiv̱ira nyumbani mwa Mulungu, zho via arizhozhika mbere babaye na zho arizhozhika mbere ye mwenye, yani fedha na dhahabu na via vingine, na k'akukalire na viha kaheri kwa miaka 35 ya uthawali wa Asa.